Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Санкт-Петербургд Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков «Газпром межрегионгазин» һардач Сергей Густовла харһв. Харһлтын орлцачнр ирх 5 җилин эргцд Хальмгиг газар тетклһнә, газификацин болн олзллһна газин дебиторск өриг баһрулһна төрмүдәр күүндвр тогтав. Үкр сарла Хальмгт 2025-гч җил күртл газификац өргн кевәр күцәгдхмн. Регионд әмтн бәәдг 35 селәдт газар теткгдхмн. Региона толһач Бату Хасиковин келсәр, эндр өдр эн керг күцхлә, таңһчин әмтнә гермүдт көк түлә ирх, гермүд дулан болх. Селәдт әмтн ода чигн бешән түләд бәәнә. Эн бәәдлиг ахр цагин болзгт ясрулх кергтә. «Газпром межрегионгазин» һардач Сергей Густовин келсәр, 2025-гч җил күртл цуг таңһчин селәдт газ ирх зөвтә. Эн туст мана компань 2 җува арслң йилһҗ өгх, көк түлә үлдсн селәдт турва татх. Харһлтын йовудт Сергей Густов олзлсн газин мөңгиг өглһнә бәәдл сән болснд ханлтан өргв. Һарцан цааранднь өгчәнәвидн. Таңһчин прокуратурт коррупц сөрлһнә, йос күцәлһнә төрмүдин ашар шишлң әңг барин конференц давулв. Эн керг-үүлдвр нарт делкән коррупц сөрлһнә өдрт нерәдгдҗәнә. Подразделень прокуратур 2019-гч җилин хулһн сарин 1 шинлә бүрдәгдсн билә. Цаглань коррупц олҗ, сөрҗ, энүнә учринь болн ашинь йилһх күцл энүнә көдләчнр өмнән тәвҗәнә. Әңгин һардачин ахлач Арслан Камухлаевин келсәр, җилин эргцд зарһд 14 эрлһ орв. Тер дунд коррупцин халхар 325 сай арслң мөңгнә һару даалһна эрлһ бас орв. 2020-гч җил закана неквриг государственн болн муниципальн церглтс эс күцәсн 32 бәәдл йилһгдв. Эн давсн җилмүдлә дүңцүлхлә кесг халванд өсв. Энүнә ашт шаңһа цол дааҗах 19 күн засгла харһв, һурвн күн көдлмшәсн һарв. Коррупц сөрлһнә халхар зака эвдсн 1000 йовдл йилһгдв. Эн дунд федеральн йослһна эс ирлцҗәх 140 йовдл һарһв. Коррупцин халхар йос эвдсн йовдл бюджетн мөңгн олзллһна, шаңһа дөң авлһна, тер дунд субсидь, дәкәд болхла зөв харлһна болн бүртклһнә үүлдврәр йос эвдсн бәәдл йилһгдв. Ут тоодан гемшәгдҗәх болн эн халхар гемшәгддг улсас 151 сай арслңга өлг-эд авгдв. Эн һарсн һаруһин 41 процент тогтаҗана. Юстин района Харба селәнә 62 наста бәәрн күн күү алв гиҗ гемшәгдҗәнә. Эн залу гемән бийдән авч эврән эрлһ орулв гиҗ Хальмг мөшклһнә комитет зәңглв. Мөшкәчнр эн кергт шинҗллт давулҗана. Эн җилин чилгч күртл көдлҗәх күн болһн цаасн эс гиҗ электронн көдлмшин дегтр олзллһиг шүүҗ авсн эрлһ бичҗ орулх зөвтә. Энүг бар сарин 31 күртл күцәх кергтә. Электронн дегтриг эврә дурар шүүҗ авч болҗана. Электронн дегтрт 2020-гч җиләс авн темдг орхмн. 2021-гч җиләс авн көдлмшт орҗах әмтнд электронн дегтрмүд секгдхмн. Хальмг Таңһчин пенсионн фондын һардачин дарук Евгений Алексеевин келсәр, 55 миңһн көдләчнрәс 35 миңһн күн электронн көдлмшч цаас авв. Эн өдрмүдт күн болһн эврә дурар ямаран көдлмшч цаас олзлхар бәәхлә, эрлһән өгч чадҗана. Эн керг-үүлдвриг бар сарин 31 күртл кех кергтә. Алдр Төрскән харсгч дәәнә ветеран Андрей Манганыкович Джимбиев 96 наста болв. Хальмгин Толһач Бату Хасиков телефоһар эврә нерн деерәс төрсн өдрләнь йөрәснднь ветеран байрлв. Саглгч неквр бәрҗ, Андрей Манганыковичд Толһачин белгүд бәрүлҗ өггдв. Джимбиев Андрей Манганыкович Хальмгин нертә бичәч, шүлгч болн журналист. 2042-гч җил эврә дурар дәәнд мордсмн. 248-гч дивизьд Элстиг немшнрәс сулдхсмн. Хальмг Таңһчин сойлын ачта көдләч, Төрскән харсгч дәәнә ордена хойрдгч девсңгәр, «За отвагу», «За победу над Германией» болн Жуковин медальмудар ачлгдсмн. Цөн өдр давад хальмг улс Зулын байран темдглх. Эн җилд пандемия болснас иштә өргнәр эн байриг әмтн темдглҗ чадшго. Хурлын ламнр ик мөргүлән онлайн кевәр олн улст үзүлх. Бидн балһсна уульнцар йовад, яһҗ Зулын байран әмтн тосхар бәәнә гиҗ сурвр өгүвидн. Мана үүрмүдиг цуһар йөрәҗәнәв эн мана сән өдрәр, Зулар. Ут наста, бат кишгтә цуһар бәәтхә. Эн му җил һарг, шин җил орад, байрта цуһар бәәтхә. Роспотребнадзор багшнрт болн школан чиләҗәх сурһульчнрт дөң болх «Навигатор ГИА» эдлврт орулв. Энүг Рособрнадзорин шишлң сайтд үзҗ болхмн. 2020-гч җилин шүүврин кампанин ашиг тоод авч болн 2021-гч җил ЕГЭ болн ОГЭ шүүврт орулсн сольлтс тоод авсн материалмуд барлгдв. Энүг класст, дистанционн болн эврә белдврт олзлх болна. Навигаторин заавр олзлҗ кергтә материалмуд болн видеороликуд олҗ болҗана. Бәәх материалмуд һурвн багта: ЕГЭ болн ОГЭ шүүврин кергтә цаасн, багшнрин дөңцл материалмуд. Эдн бәәх зәңг кергтә цагт шинрүлгдәд бәәхмн. Лаганьд скейт-площадкин тосхлтын монтажн көдлмш төгсв. Эн площадкиг «Лукойл» компань района бичкдүдт белглҗәнә. Площадк кесг элементәс тогтна. Шин скейтбордистнрин төлә шишлң әңг бас бәәнә. Энүнд уульнцар дошҗах бәәдл һарна. Ода спортын туск зәңг. РИА «Калмыкия» барин церглтд Европин болн орн-нутгин Бразилин джиу-джитс бөкәр кесг дәкҗ чемпиона нер зүүсн Ольга Владимировин болн «Ойрат» спортын цутхлңгин тренер Александр Казнаевин барин конференц давв. Эдн Рязань балһснд болсн марһана тускар келв. Эн дөрлдәнд орн-нутгин 21 субъектәс 228 спортсменмуд орлцв. Ольга хойр бәрлдәг урдаснь шүүҗ, аштнь диилҗ, Әрәсән кубкин чемпиона нериг джиу-джитсар зүүв. Әрәсән кубкин чемпион Ольга Владимирован келсәр, һурвн бәрлдән болв. Күнд болв чигн диилвр бәрҗ чадв. Элгн-садн ик байрта бәәнә. Эврәннь тренертән ик ханлт өргҗәнәв. Бар сарла мана спортсменмуд олн марһаст орлцв. Ода баһчуд эн сарин чилгчәр грэпплингәр Шали балһснд болх марһанд белдвр кеҗәнә. Тренер Александр Казнаевин келсәр, һурвн күн эн чемпионатд одх. Нег сарин эргцд хойр чемпионат болв. Эннь спортсменмудт йир күнд болв. Иигәд бидн һарцан төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.